Нет? Здравствуйте, здравствуйте. Можно? Чебер корка пуктӥллямды, молодцы. Выль коркае вашкала сямъя лыктӥсь куноос выж вылэ одно ик коньдон пазьго. Жингрес куараен шуккиськись манетъёс юртэ узырлык, яратон но тазалык ваёзы, оско гуртоос. Егоровъёс та корказэс 15-тӥ арын лэсьтыны кутскизы. Ужъёс ӝог мынӥзы, юрттӥз угось кунэн висъям субсидий. Солэн быдӟалаез ӝыны миллион манет котырын луиз. Ужзы гуртын тырме, туннэ соос Ижкар калыклы йӧл но солэсь лэсьтэм сиёнъёс ваё. Остатки дунъяло, остатки возьмало. Ку гинэ эн лыкты, утыр звонить то, тӥ кытын, малы ӧд вуэ, тӥляд кадь товарды нокинлэн но ӧвӧл, сыӵе шумпотыса улӥськом. Улӥ Пургалан квартираын, номыр но уг быгатӥськы вал. Скал но кыскыны дышетски, пудо но утьыны дышетски, ваньзэ ужаны дышӥ. Пӧраськыны но дышӥ. Со басьтэм уксёен лэсьтӥмы, отопление кыскимы корка. И ещё мелочь всё кылиз на ик. Ну, туж юрттӥз. Таӵе бадӟым корка пуктыны малы малпады? Нылпиос ӧжыт ӧвӧл, трос. Каждоезлэн куинь кузя, шуом, куинь кузя комнатаез мед луоз. Лэсьтӥськонлы субсидий федерал программа чотын висъяське. Берло ньыль ар ӵоже Пичи Пурга ёросын гинэ 52 семья таӵе юрттэт басьтӥз. Егит ӧнерчилы, семьялы, кудӥз ас улонзэ гуртэн герӟаны ӧдъя, со туж бадӟым юрттэт луэ ни. Мыло-кыдо лэсьтӥсько Улын Юри гуртлэн бускельёсыз но. Та программая уже субсидия басьтӥз 16 семья. Со милемлы туж шумпотымон. Пинал семья кылдэ ке, ми соосын дорамы ӧтиськом. Гурт кенеш собраниосын та программалэсь ужамзэ вераськом. Нош 14 ар куспын, ӵапак та дыр ӵоже висъясько субсидиос, элькунамы улон интызэс 3,5 сюрс семьяос выльдыны быгатӥзы. Основная задача данной программы — это всё-таки довести уровень жизни в сельской местности до, ну, приблизительно или приблизить максимально к уровню жизни в городе. И я считаю, что мы справляемся с этой задачей. То Удмуртская Республика, она вот в рамках этой программы, она занимает сейчас пятое место по России по привлечению средств федерального бюджета именно по этой программе. «Устойчивое развитие сельских территорий» федерал программа ассэ туж умоен возьматӥз. Кун юрттэм улсын туэ эшшо ог 200 семьяос выль корка пырозы. Роман Вагинов, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал.